Kāiga, e tou nofo nei faʻi i Taoa, ti ko tatou la ka tou soko atu loa ki le kina. A le kina lenei ka tou fakatasi ti mo Kesiano, ke na aga fakamatala mai po kolea a le kina kua lotou aga teuteuʻi. Kesiano, mālō faʻi ia lou maʻuli mo lenei kau tagata. Mālō Aposio, a le maʻuli faʻi foki ti mo maʻu o lenei usu. Feaki, mālie faʻi? E mālie oki Aposio. Fakamatala mai muʻa po kolea a kina lenei kua sapena e koutou lenei aso mo lenei kau tagata. Aposio, ko le kina lenei au ko ka sapena e au mo lenei kau tagata nei ko le fai kai tutu. Ko le kina lenā mei mago, e leia lona saʻele mei mago kapau e fai i se gane mo Taoa nei. Ti tonu ke fai se umu. Ko lenā le umu la e tonu ke taʻo ia mo ni puaka. Ko lona uiga leia ko le kina lenā e soa faʻi ia ke iai se puaka ke soa mo ia. Ko le fai lenei koutou la ko le fai tausi leia mei tupuʻaga nei ko pupuli atu a nei, ke soa faʻi ia le umu taʻo mo puaka mo ka fai ia lenei kina. Ko le tausi lenā e Aposio mei mago. O lenei kolo lenei o tia foʻi mo sagogo ti mo fai ni momau e fanaʻaki lona le fakasoko mo ka fai lenā kina aliki la i se gane mo Taoa nei. Ko me koutou e kāiga na, ko ia lenei e lotoga atu mātou nona kamata fakauila. Ko talo ane e tutu la. Ina fakaʻuta atu, ina fakaʻuta atu, Tutu mai nei e, ina fakaʻuta atu. Ko lenei le, ko pule umu la. Ko ia kua tokatoka mālie a kamataʻaga mai o la koga kua sapena. Ti tonu ke pule umu. Io. Fakalogo a le savelia o le umu la. Oki o fai kai la. Ki le umu. Io. A talo e lua pe lenei loto e ula o ka tau le olo, tau le olo. E ke levi loa a talo ki lalo ke malū. Ka ko e ko leia foki ia. A kai atu ko e leia o mafu ku moso. E kai atu ko le kano mālie ke malū. Ko le na tupuʻaga leia lona olo, o le olo leia o le talo ki. Io, lana alo ku mālie ki loa. Lana alo, lana ala. Ka logo fua ia la ke kofu ia. Taʻo loa e ki le umu. Olo mālie faʻi na ke la ke. Oke. E lotoga nei ko le pulu leia e lotoga ia i la ke tatau ai niu la. Io. Ti mo sae ke lasi ke laku ke fai a ginigini. Io. Ginigini leia ke fakatatilo ki ai a suʻa niu. Ko ia leia tio mai ko e lotoga ia i la ko le pulu la ke tatau ai niu leia na valu e leia sā tagata la. Ti mo iki ke lasi ke fai a ginigini. Kolea lo le uiga o le ginigini na ia ki niu la, Kesiano? Ko e loko aloa ko le lenei lalaga atu māua. Lenei matuʻa ko le ginigini ia leia ke laku ki ai ia pulu ane na oki ne fua i le iki tatou. Toe loa a taʻe niu mei ai, a leia loa igoa loa e ko le malu mea la. Ko le malu mea la ne aloa ia. E māsau kese loa, māsau kese loa a suʻa lolo, e igoa ko le lolo. A lenā aloa ia. A lenā aloa ne igoa sa le ni lo ni la ka ko le malu mea. Io. E aga faʻi pela ne a kai ia tatou e fai ia tatou tonu ki fale la. Ka e paku ko ke ia kili ese fia kai fo koto ia. Ko ne a fufuli e tonu fai ke mālie. Masa fai ki e. Ko le niu lenei na valu la, a lenei lo ku ʻaumai lo tatau la? Ei. Ko niu lenei na valu e sā tagata na, tio ko na valu ia mei ka matagala, ko ia lo lenei kua tatau e lenei matuʻa. Ti tonu foki ke tatau e ia la ti ke tio i faʻa masini se ai niu la na ia. E tasi faʻasiga e piko i lo fai, o fela lo fai ke aga i o avasiga vai pe isi ki loto kumete la. Fela lo fai ke lakasala ia a kina. Ei. Mālie faʻi leia na. Ko talo leia na olo la, e tonu ia ke kofu e ki lau futi la. Ko leia lona uiga, ko leia lona takai leia ki lau futi la ke taʻo loa ai ki le umu la. Lona uiga leia ke moso mālie na paku, ti mo mea. Ke ʻaumai ia foki mei le umu la o fuke ake la e mea a fa mafo. Ia te sele. Hau. Tolo la. Ko fafatu e mafaʻa ko se ʻaumai. Tau tau tuku tuku na gane la. Tau tau tuku tuku na gane. Na bela spas. Io. Puni koe po. Ia. Fana sa atu tipi fakuli. Tomasi, tau mai a kumete, tau kumete ki lalo. Mālie. Io. E ai, no, a siu pa na. Siu, ia. Siu, ia. Siu mālie, siu mālie. Melo mo pulu ki loto, melo mo pulu ki loto. Melo mo. Io. Kesiano, ko lenei loa le tupuʻaga loa leia, e ʻoki loa niu la i le valu la, ti maʻua loa ke ʻaumai fatu lenei mei le umu la ke tutu ai. Ko lenei loa neʻa e lotoga maʻua e lenei matuʻa ia i ai la. Ko niu loa leia na tatau. A leia na vaku o tatau, fa mea. Ti ʻaumai loa le fatu o susunu ki ai. Ko neʻa loa lenei e toe mai ai. Lenei neʻa e mulu ki maua la igoa ko taʻe niu. Taʻe tuna fakafutuna, taʻe niu. Igoa lenei laka gala ko Malmē. Saʻu kese loa lolo, ko leia ia na alia ku mei tela. Fakalogo ki fakaʻokiʻoki malie loa leia. O la fuli a la ovega fuli o faikai. Ko ia. E fatoga e foki au, koutou fuli a la au fafaki ki kinā la. E tala kofu fuli koutou, ti safe fuli koutou ki laulu, ko lea lona tupuʻaga? Ti koe, ko lenei koga e ke tio ki ai lenei, tio ki lenei kau tagata. E safe fuli ki laulu. Ko lona uiga leia ko lenei ia. A kinā aliki la, me mago. Na leʻaise ni ana neʻa ko kofu. Ko kofu la ia o temi foʻou la. Ko temi ala o fenua mei afea la, e safe faʻi laulu, nonoʻo mo si lau niu, kua ano ki gāneʻa e nofo ai tagata. Ti ko ka ʻau nei foki se matuʻa o tio mai ka fai kinā la. Ka tui sou kofu. Ti ʻau ia o foki ake. Saʻu a koe ia. Ke noʻo sou laulu, ko lona uiga leia. Ko tagata fateteka. Ko na ana ne fali ke sili one. Nola pako fuli ia ne ala. Fali ke. Tuku, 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 na ka kelem. Tuku, tuku, tuku. Ma fa ia fo mo. Pari? Pari fa. Ei, pari tolok mat. Yan tamai abi. Io. Kesiano, ko lenei loa kua ʻoki le umu i le tanu. Ko sola loa e fia fua koutou, ti malie loa ke toe fuke? Ko lenei loa a tanu o le umu leia, ko loa e sola kātoa faʻi, ti tonu ke fuke. Ei, ko le umu leia e kakā ti mo fatu la, e sola kātoa faʻi, e kua tonu ke fuke naʻa paku. Sama ko tolu? Api ka matuʻa? Sama le si sana ni e no. Au asta si to san fakalafa. Fano tau me mo ana a po ne fo ki gila. Ke ma toka mau. Masiau tai. Fano o lenei. Io. Ko mi di setu la ko tu ki tonu. Au li fane e fula si la Tomasi ti mo tu si tau ke kili fa. Alo, o bupur. Faki mai lenei tokalua mei kumete leia, igoa lenā la ko faki mai o mafola. Ko lenei ana ga koi fai maua mo lenei ia. Ko tuaa Tomasi. Ana maua milisi ki lenei a taʻe niu. Ko lona uiga leia ka ʻosi toe fepiki a ki mafola. Ke naʻa a mafola, e naʻa mavetevete, o e naʻa mavetevete. ʻOsi toe fepiki. Ko lenei lona naʻa, Kesiano. Tonu ke kai, pe koi toe lona lolo ke ʻaumai ke. Io koe, ko lenei lona naʻa ala e fakatau loa ki le lau futi. Ti asu ʻi loa mo le gā lolo o velo ki ai. Ko lenā loa lona ʻoki la. Alo Apolo, ko le ʻau a toʻo ki le mafola o peke ki le gā lolo la. Ei, e kai atu loa e koe la le ai. Ese ko le kano malie loa leia ki leia fakakano leia o koe. Ai muʻa ko se mafu e sa. Kesiano, ko lenei loa lona toʻo e au la. Malie ʻoki loa ia. Ko a pati a aliki. Malo alo, ko lenei loa lona toʻo e koe la, ko igoa ia ko faikai tutu. Lenei loa kua toʻo koe ki ai. Ko lona uiga leia, ko la fuli a koga la na kamata tatou mei le usu ki ai. Ko talo, a leia na tuʻuti o lola. A leia pati a tokita koe, ko lenei, ko ia leia. Ko niu leia na valu la, ko ia leia na susunu ki le fatu leia, na tutu e tatou i fai umu la. O liliu ai loa le niu lenā, maʻua ai a leia. Ko neʻa loa leia igoa ko taʻe tuna. Ei, fakafutuna ia ona. Mo leia loa suʻa neʻa, leia suʻa. Lolo la. Ko le lolo la, ei. Fakatasiʻi fuli loa a le lolo la mo taʻe niu la. Fakapiki atu ke mo talo la, o milisi ki taʻe niu la, a lenei loa kua naʻa loa ia la, ko le faikai tutu. Igoa loa ia la ko le faikai tutu. Tonu ʻoki? Tonu ʻoki loa, ko ia lenei kua lotoga loa kau aliki lona kai mei fale, ti felaʻaki ake ki kau matuʻa la. Ese ko lona malie loa leia, Apolosio. E mafai ke ʻasiʻasi? Alo, Apolosio. Toʻo fāfā muʻa koe ki se mafu. Fāfā muʻa koe ki se mafu. Ei. Ko le ala ua kai. Lua kila muʻa, Kesiano, ka pati muʻa ki fanoga. Ti lua, i malū malie talo. Io, ko ia loa leia. Ti gakogako foki le gā lolo loa lenei na fakaʻokiʻoki mai ko toki e. Ko lona loa e fai lenā, e Apolosio. Kātoa fuli loa ia leia le malie ʻoki loa leia o le faikai lenei a tatou, a lenei e igoa ko faikai tutu la. Ke malū, ti mo malie foki le susunu leia o le niu la. Ke aua se paku, ti ke aua se momoto, ka ke naʻa faʻi lenei lona naʻa lenei kua naʻa ai lenei. Ke malie ʻoki.